উতা ইয়া করতাই তা। হা। মি ফলাসু মোর গরর ফসলান। মি করসু ফসলান। মি যদি তোরাং দান করুরি, মোর না বুলে কিবা কুঙ্গ। এগারো মারে। উতা বুলে আনতে না। এগা। ওহান অইলে কে না অইলে। ওহান অইলেতে প্রভুর মুঙহানাত গিয়া মাতলা। আনতে উতা বুলিয়াতে এনতে প্রভুর মুঙহানাত গেলাগা। গিয়াতে বাতে বামনশৌ হমা দিয়া, বামনু হমা দিয়াতে এনতে মাতে, "প্রভু, এ বামনশৌ করলো ইয়া আনতে, পিতর গইলু, পিতর গইলু বামনশৌ ওরা। আনতে উতা বুলিয়া আজিত্ত বুড়ি মরানি অইলেও বামনশৌ ওরা আমি দান করলো।" উতা বুলিয়া প্রভুর মুঙহানাত গিয়া মাতলা। মাতলা আনতে, বামনশৌ বারো, "হে প্রভু, বামুনে করলো প্রতিজ্ঞা, সফল কি না, প্রভুয়ে জানো। ভবিষ্যতে যদি কোনো যদি ব্যতিক্রম প্রভৃতি চাকরি।" উতা বুলিয়াতে তাও এসাদে হমা দিয়াতে তাও প্রতিজ্ঞাহান লইল। সাদে ইয়াতে তীর্থ কিতা কিতি হাবি এতা ভ্রমণ করিয়া এবারে গরে আইলা। গরে আইলা হানতে এবারে বামুনগো গেলগা, বামুনগোর পুতে, এমনি তার বারো তার গাঙহানাত গেলগা। গেলাতে মশা বুলিয়া আমার গাঙহানে কে সাদে না বিরাট। অইতে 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 বুড়া বামুনে ওতাতে মনে আনাত জাগে হেতা না। দেহত জাগে হেতাতে প্রভুর মুঙহানাত মি মাতিয়া আইলু কথা হান মি কিসাদে থইতৌ তা? বুলিয়াতে তাতে খানা পিনা, চিন্তা চিন্তা আনে, তারে ভিতরেও পুড়ে না। অইতে অইতে জিপুতরাং মাতলো তা। হাব্বিরে ডাহিয়া, হাব্বিরে ডাহিয়া মাতলো তা, "হে বাবা সি আহ, আজি মি তোমারে তীর্থর মাঝে গেছিলু অপে মি কোন আহান করিয়া আসিলু আন হাব্বিরে হুনুয়াং।" বুলিয়াতে মাতলো। মাতলো আনতে হাব্বি আইলা। ও, এই জায়গা হে, বুলিয়াতে হাব্বি আইলা। আয়াতে আইলো পিতে হেনতে মাতে তা, "হাই, মি তীর্থত গেছিলু অপে বামুনশৌ মোরে সাদে যায়, তাই যত্ন তালাবি, তত্ত্ব তালাবি সব সময় করলো আনতে, প্রভুর মুঙহানাত দামে, রুবিন।"